اس ویلے میں موجود ہاں جی سملوٹھا موڑ۔ باقی اتھوں ہی بن اک روڈ جانی ہے جی سملوٹھے والی سائیڈ۔ تساں روڈ نی حالت تکو، روڈ نی حالت کتنی بری ہے۔ اور اتھوں بندہ پیدل نہیں لنگھی سکنا ہے، موٹر سائیکل تے گڈیاں آلے کسے لنگھی سکنا۔ فائنلی ہن لک لگنا شروع ہوئی گئی ہے، بٹ تاں اج کئی روڈا پر کم کری رہے ہو؟ سملوٹھا۔ استاد تساں تکو ہے، فوارا ماری رہے۔ اس فوارے پر اے لک سرسن، اساں اس روڈا پر سفر ہو رہی ہے۔ تے ہن روڈ نی ریپیئرنگ شروع ہوئی گئی ہے ماشاءاللہ۔ اتھا اساں صورت حال چیک کری کنا، اتھا عوام لنگھی رہی ہے، ٹرکاں پر اتھا کھڑی رہی ہے۔ اتھاں وی نہ لک باہی اودا نیچا، اوتھاں وی روڈ نی جیہڑی صورت حال سی نا جی، او تاں بہت ہی خراب سی ہے۔ راشد شبیر۔ جی میرے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ ری حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کی نی تے۔ موسم جیہڑا ہے جی اج صحیح صاف ستھرا ہے اور باہر نکلنے والا اور کم کاج کرنے والا موسم ہے۔ تو باقی اس ویلے میں موجود ہاں جی سملوٹھا موڑ۔ تے سملوٹھا موڑ نیاں تساں رونقاں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی سملوٹھا بازار نا، سملوٹھا موڑ نا۔ عوام اتھا آئی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے۔ پاسا تکنے سو جی اتھا کھلتا ہوا رولا۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، پچھلے دیہاڑے چ سیاکھ روڈا پر کم شروع ہویا سی ہے ریپیئرنگ نا۔ تے باقی اتھوں ہی بن اک روڈ جانی ہے جی سملوٹھے والی سائیڈ۔ تے تساں کی پتہ ہی ہے، اس روڈ نی جیہڑی حالت ہے جی، او تے بہت بری ہے۔ اتھوں بندہ پیدل نہیں لنگھی سکنا ہے، موٹر سائیکل تے گڈیاں آلے کسے لنگھی سکنا۔ ظاہر ہے پھر او جے لنگھی سکنا جی، او بڑی مشکل نال لنگھی سکنا۔ تے او گھنٹہ لائی دا ہے لنگھنا، یا سفر 5 منٹاں نا ہوسی ہے نا، او سمجھو گھنٹے وچ طے ہوسی ہے۔ ظاہر ہے اس روڈ نی بری حالت ہے، تے فیر اس کی ریپیئرنگ نی ضرورت ہے ہی ہے۔ یا مشین نی ہن سیٹنگ ہوئی رہی ہے، صفائی وغیرہ ہوئی رہی ہے۔ پاپا ہور آئے اسپیشل، اسی لگے مرمتی وغیرہ کری رہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ ہاں جی۔ نام کیا ہے؟ سہیل اختر۔ کہاں سے؟ اٹک سے۔ اٹک سے، بڑے دور سے آیا ہے۔ جی۔ تو اسپیشل یہی کام کرتا ہے روڈ والا؟ نہیں، بس آج ہی کرتا ہے۔ کتنا ٹائم ہو گیا یہ روڈ والا کام کرتے ہوئے؟ مہینے 2 ہو گئے۔ مہینے 2 ہو گئے۔ پہلے بھی یہی کام کرتا تھا؟ نہیں، پہلے کوئی کام نہیں کرتا۔ کوئی کام نہیں کرتا تھا۔ تو کیسا کام ہے یہ؟ اچھا کام ہے۔ اچھا کام ہے۔ تو جو بھی ہے، وہ اچھی بات ہے۔ کرنا چاہیے۔ جی، بالکل۔ ہاں، مزدوری کوئی وی ہے جی، او آسان نہیں ہے، مشکل ہی ہے۔ تو باقی ہے پاپا اس نے ٹائر صاف کری رہیا سا، ٹائر ہی ایسا ہوں۔ اس نے سرکار سے درخواست ہے، کم سے کم ان کی سیٹنگ کریں۔ ہاں، سیٹنگ کری رہے جی، اس نے اپر مال شال لگا نا، وہ اس نے اپر لائی رہتا ہے، یہ اپر پھیسی رہتا ہے، صفائی دیسی ہے۔ تو باقی ساڑے نال چاچا ہوری موجود ہے۔ چاچا اپر پریشان بیٹھے، پتہ نہیں کیاں۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی، ٹھیک۔ کیا نام ہے ہمارے چاچے نا؟ میرا جی۔ کیا جا سو؟ چکسواری۔ چکسواری، فیر آپنے علاقے رہے ہیں چاچا، میں گڈ ہو گیا، ماشاءاللہ۔ اور سناؤ؟ جی، ٹھیک۔ کتنا ٹائم ہو گیا اتھے؟ کتھے؟ اتھے ساڑے علاقے چ؟ اتھے ہوئی گئے 2 ہفتے۔ 2 ہفتے ہوئی گئے۔ روڈا وڑی لین نہیں دینے؟ ہاں؟ روڈا پر رہن نہیں دینے۔ یار، کم جو روڈا پر روڈ نہیں دینا۔ تو اج کئی روڈا پر کم کری رہے ہو؟ سملوٹھا۔ سملوٹھا۔ کتنے کلومیٹر ہے؟ سملوٹھا کو پتہ نہیں کتنا کلومیٹر، 2-2.5 کلومیٹر ہوسی۔ ہاں، 2-2.5 کلومیٹر ہوسی ہے۔ اس نی ریپیئرنگ کرنی ہے۔ اس نی جیہڑی حالت ہے نا چاچا، یہ دوئی روڈاں سو زیادہ خراب ہے۔ تے اتھے وی دوئی ہے بٹیاں والی۔ جی، جی۔ ہاں، مشین چلی جاسی ہے؟ مشین ان شاء اللہ۔ چاچا، ایہہ مشین دوڑنی کیاں نہیں ہے؟ اس نا دل نہیں کرنا میں دوئیاں گڈیاں سو اگے نکلاں؟ اس نا وزن زیادہ ہے نا۔ اس نا وزن زیادہ ہے، تاں سلو چلنی ہے۔ تو باقی اساں تکی کی ناں جی پوری مشین جڑی ہے جی نرا لوہا ہے۔ چاچا، اس نا گیئر کہڑا ہے؟ ہاں جی۔ اچھا، ایہہ گیئر ہے اس نا۔ ماشاءاللہ، کتنے گیئر ہونے چاچا اس نے؟ ترے۔ تریے تے لبھنی نہ ہوسی گڈی، جہاز بنی جانی ہوسی۔ سو اسپیشلی یہ مشیناں نا کم کرنے ہوئے۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہے کہ اس روڈ نی جیہڑی حالت ہے نا جی، او تے بہت ہی خراب ہے۔ اتھوں پیدل عوام نہیں لنگھی سکدی ہے، تے باقی عوام اتھوں کسے لنگھسی ہے؟ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا حال ہے؟ کیا کیتا جی؟ کیا کیتا یار؟ کیا گلہ کیتا اس نے؟ ادھر بھی تک، اپر بھی ہونا ہے۔ او منہ چھپانے اگے ہی۔ آ نا جی، راشد شبیر صاحب، مشہور یوٹیوبر اس ایریا نے۔ اور کوئی جی رہا؟ میں ضلع سملوٹھا۔ خیر سی؟ بندے چاڑھے۔ بندے چاڑھنے۔ سو اس روڈا پر سفر رہنا ہی ہے، تے ہن روڈ نی ریپیئرنگ شروع ہوئی گئی ہے، ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، چنگی گل ہے۔ تے پہلے اتھوں سو جانے سو، سملوٹھے موڑ سو سملوٹھا، کتنا ٹائم لگی جانا سی؟ بہت ٹائم لگنا سی۔ 10-15 منٹ جیسے۔ اچھا، اگر روڈ یہ صحیح ہوئی جائے تو فیر کتنا ٹائم لگسی؟ 5 منٹ۔ 5 منٹ، مین کہ 15 منٹ جیہڑے تساں نے آئے او بچی جانے۔ بچی جانے۔ فیر تاں اساں کی پارٹی دینی چاہیے، اساں روڈ بنوائی رہے ہیں۔ اچھا جی۔ اتھے آئے، اچھا۔ ظاہر ہے کہ پارٹی اتھا ہونی تھا، ان کا کتنی پارٹی جان سے۔ اساں انوائٹ کرو ہے نا، نہ آیا تاں فیر جرمانہ نہیں کرے۔ تو ماضی انوائٹ کر سکنا سا جی۔ ایہہ نسنے جلنے ہو، عوام روڈاں پر کھلتی وی۔ سب انوائٹ کیتا سا جی۔ انہیں جے گھروں چا سونا۔ سب انوائٹ کیتا، آ ہی گیا۔ او چاولاں والا انوائٹ کیتا، اساں کھائی آئے ساں۔ ایہہ پاپا جی انہاں جانا جی، سملوٹھا جانا ہے، اتھوں سواریاں چاڑھیاں نے۔ ظاہر ہے انہاں ہن کھلنا کونی ہے۔ تے باقی آ پاپا ساتھ کوئی سیٹنگ فل کری رہے، گڈی نی سیٹنگ جڑی اج آلموسٹ ہی مکمل ہوئی گئی ہے، نال ہی انہاں رکھیا ہویا پانی والا ٹینکر ہوئی۔ ایہہ پانی شانی مارنے جی اس نے رولیاں پر۔ فیر ایہہ لک جی لگنی ہے، نال ہی اساں تکو جی پانی والا ٹینکر وی آیا۔ ایہہ جتھا جتھا جاسی نا مشین، او ٹینکر وی نال جاسی ہے، ظاہر ہے خالی ہوئی گیا تو فیر انہاں پانی کتھوں مارنا ہے؟ سائیں نیچے ہو تھوڑے، تساں نا تھوڑے نیچے بہہ جاؤ، بہہ جاؤ۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، دعا جی۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ اویس۔ کہڑی جا سو؟ تمبر سو۔ استاد جی، ایہہ پانی کیاں مارنے نال؟ پانی جیہڑی لک ہے، لک تے گرم گرم نال چمبڑ جاندی اے ٹائراں نال، تے ہاں، ہاں۔ پانی مارنے آں، فیر مضبوطی صحیح ہونی ہے۔ مضبوطی چنگی ہوئی جانی ہے۔ ہاں جی۔ تے ایہہ سملوٹھا روڈ پر کم شروع ہوئی رہیا، کتنے دیہاڑی مکی جاسی ہے؟ ایہہ دیکھو فیر اوہنوں کم دی پرائیویسی تکڑیا کیا حساب ہے، کتنا کم ہے، کم دی۔ روڈاں پھرے کونی ہو؟ ہاں جی۔ روڈاں پر چلے کونی ہو، پھرے کونی ہو، تکی کونی؟ تکی ہے روڈ۔ ہاں، روڈ تے بہوں خراب ہے۔ ہاں، او تے خراب ہے، ٹائم آ ہن کیا کتنا لگنا ہے۔ ہاں جی۔ پاپا ہور آخنے جی، ایہہ پانی اساں اس وجہ سے مارنے، مشین اس نے اپر پھرنی نا، ذرا لک جیہڑی ہونی نا جی، او اس نے نال چمٹی جانی۔ اچھا، ایہہ پانی اساں اس نے نال مارنے آں نا، تے فیر لک جیہڑی ہے جی او اس نال چمٹنی نہیں ہے۔ ایہہ اساں تکو جی، لک نی مشین اتھے فل تیار ہے، اسی لک شک باہی جئی رہی ہے، لک تیار ہوئی رہی ہے، پاپا لگے ہوئے۔ ریت شیت اس نے اندر سٹی ہوئی ہے، باقی بجری وی جیہڑی ہے جی او وی جئی رہی ہے، اگ شگ وی لگی وی ہے۔ ذرا اگ لگنی ہے تو مشین فیر گرم ہونی ہے، لک گرم ہونی ہے تو فیر جی تیار ہونی ہے۔ ریت بجری فیر اس نے اندر سٹی ہوئی سن تو فیر مکسنگ شروع ہوئی جاتی ہے تو لک جیہڑی ہے جی فل تیار ہوئی جاتی ہے۔ ریت بجری مشین نے اندر جانا شروع ہوئی گئی ہے۔ اے پہلے اگ شگ وغیرہ لگی ہوئی سی ہے، مشین نے گرم شرم کیتا سی۔ ہن سارا مال جو ہے جو مشین نے اندر جاسی ہے، اس نے اندر مکسنگ ہونا شروع ہو جاسی ہے اور مکسنگ تو بعد لک باہر نکلنا شروع ہو جاسی ہے۔ فائنلی ہن لک نکلنا شروع ہو گئی ہے باہر۔ استاد اسی بائی رہے گڈی نے ٹپے وچ۔ ماشاءاللہ اساں تکو جی، لک جیڑی ہے جی او گرم گرم ہے، کیونکہ لک گرم ہوئے تائیں اے روڈاں پر کھلنی ہے، تے ویسے کھلنی کونی ہے۔ اے جیڑی لک انہاں بنائی نا جی، اے صفائی واسطے بنائی آ نے، ریت لک انہاں مکس کیتی ہے اس نے وچ۔ ٹب جیڑا ہے جی آلموسٹ ہن بھرنے نے قریب ہے، کول کال اس نے پہنچی گیا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے دیکھو جی، ہن سسٹم جیڑا ہے جی سارا خالی ہوئی گیا، گڈی بھی جیڑی ہے جی او بھی بھرن گئی ہے۔ ہن اے گڈی کے جاسی ہے روڈا، جتھا روڈ ٹوٹی بھجی ہوئی نا اتھا اے لک بیسی ہے۔ تاں باقی اگر اساں کی اس روڈا پر جلاں اور اس روڈا نی اساں کی صورت حال چیک کراں کہ اس روڈا نی صورت حال کیسی ہے اور اس روڈ کی ریپیئرنگ نی ضرورت ہے سی یا کونی۔ اساں روڈ نی حالت تکو، روڈ نی حالت کتنی بری ہے اور اندازہ کرو کہ اتھوں گڈی موٹر سائیکل لنگھی سکنا یا نہیں لنگھی سکنا۔ تاں ماڑے خیال اتھوں بندہ پیدل بھی نہیں گزری سکنا۔ حالانکہ اساں تکنے سو اس وچ انہاں آپو ملبہ وغیرہ سٹیا ہے، اس جگہ کی فل کیتا نے۔ جتھا جتھا کھڈے پئے سن، اتھوں انہاں صفائی وغیرہ کیتی ہے، اس نے اندر بجری شجری سٹی ہے، اس جگہ کی لیول کیتا نے، پھر اس نے اپر لک سٹسن ہے۔ اگر انہاں اے صحیح سیٹ کیتی ہے، پھر اے حالت ہے، تو اس تو پہلے سوچو کہ اس نی حالت کیا ہوئی ہوسی ہے۔ ادھر اساں روڈ نی حالت تکی کنو، او اگوں روڈ خراب ہے، اس تو اگے خراب ہے، ادھر اساں پھرو ادھر، تو ادھر اگے لگے جاؤ تو ادھر بھی روڈ جیڑی ہے توڑو توڑ خراب ہے، کوئی روڈ ٹھیک کونی ہے۔ جدھر جدھر اساں تکسو، ساری نی ساری روڈ جیڑی ہے جی او خراب ہے۔ تو پھر اس روڈ کی ریپیئرنگ نی جیڑی ضرورت ہے سی نا جی، او بہت ہی سخت ضرورت سی ہے۔ اگر اے روڈ اس سال نہ بننی سی تو اگلے سال اس روڈ پر اساں کی لک وغیرہ نہ دسیا۔ اے روڈ اے پتہ چلا یار کہ کوئی نالا ہے جتھوں پانی جائی رہیا بارشاں نال۔ تکو عوام اتھوں کتنی مشکلاں نال جانی ہے، انہاں روزمرہ نیاں چیزاں اتھوں کنی تے جانا ہونا ہے۔ اگر ذرا ک موٹر سائیکل نا بیلنس جیڑا ہے نا، او آؤٹ ہویا تے چیزاں پھر لبھنیاں نہیں آں۔ تو فائنلی لک والی گڈی آئی گئی ہے لک کنی، تے او اتھے لک شک بائی رہے۔ تے جتھا انہاں لک بائی، اگر او تساں کی دساں، اتھا انہاں جیڑی لک بائی نا جی، اے بجری والی بائی آ نے، کیونکہ اتھا جیڑی روڈ ہے سی نا جی، او بہت زیادہ ترٹی بھجی ہوئی سی ہے۔ ذرا پھر اتھے بھرائی نی وی ضرورت ہے۔ تاں ہن جیڑی گڈی آئی نا، اس وچ آندی آ نے صفائی آلی لک، جیڑی اس نے اپر بانے تے رولا اس نے اپر پھرنا۔ باقی اگر سائیڈاں تساں تکو ہے، اتھا انہاں صفائی وغیرہ کیتی ہے اور روڈ کی اتھا نالی دتی ہے نے، بنائی ہے نے، تاکہ بارش نا جا پانی اچھنا جی، او اتھوں سائیڈاں پر چلی نا تے نیچا لگا جا اور روڈا پر نہ اچھا اور روڈ خراب نہ ہوئے۔ اگر اسے طرح اے نکاسی آلیاں نالیاں بنیاں رہن نا تے روڈ خراب ہوئی نہ ہون۔ روڈ اسے ویلے خراب ہونی ہے جسلے بارش پینی ہے تے بارش نا پانی سارا اچھنا، او اپنا راستہ بنانا، تے ذرا اس نے راستے جے جے کچھ اچھنا ہونا تے او پٹی تے کنی جانا ہے۔ پھر اسی پتہ نہیں ہونا کہ راستے وچ روڈ ہے یا بٹے یا کچھ اور ہے۔ اے استاد اساں تکو ہے، فوارہ ماری رہے۔ اس فوارے پر اے لک سٹسن ہے صفائی آلی، تے او لک پھر اس نے نال چمٹنا شروع ہوئی جاسی، پھر اس نے اپر اسی آ بعد رولا شولا پھیری اوڑسن۔ تے باقی ویکھو، ماشاءاللہ کم جیڑا ہوئی رہیا جی، او تے بہت ہی پیارا ہوئی رہیا۔ پہلے گڈی جانی ہے، لک آنی ہے کنکریٹ آلی، پھر لک آنی ہے صفائی آلی۔ اے استاد ہن اساں تکنے، اس ویلے بیلچا انہاں بھریا جی لکا نا صفائی آلا۔ تے ہن اس نے اپر سٹی رہے تے پھر اسی پریس کری تے نال جوڑی اوڑسن۔ تے باقی سارے پاپا ہور ادھر ہوئی آئے، جھاڑو شاڑو کنی تے کھلتے، جا صفائی نی ضرورت ہونی اتھا صفائی وغیرہ بھی کرنے۔ ادھر پاپا جائی رہے جی گڈی پر، ظاہر ہے پہلو انہاں کافی انتظار کیتا۔ انہاں نی ہن مرضی سی کہ اساں اتھوں لگا ہی چلاں۔ السلام علیکم چاچا، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کے نام ہے مارے چاچے نا؟ گلزار احمد۔ کے جگہ سوں؟ جی؟ اے کہڑی جگہ سوں؟ چکسواری۔ اچھا، چکسواری نے۔ چاچا اگے او جیڑے آئے نا، او وی چکسواری نے، دوئے بھرا تے نہیں؟ بس اچھا، صحیح ہے تقریباً۔ اچھا، اکے محلے نے، فیملی نے۔ تے تساں صفائی وغیرہ کرنے ہو؟ جی ہاں۔ جتھا صفائی نی ضرورت ہونی ہے۔ جی، جی۔ ذرا بٹے شٹے جو ہونے، اتھا صفائی وغیرہ ضرور ہوئے نا۔ مطلب پہلو جا مال ہے نا، او نکلی جا، ذرا تائیں لک نال چمٹنی ہے نا۔ پہلے مٹی ہویا، پھر لک نہیں کرنا۔ جی، بالکل۔ تے باقی انہیں کم شروع کیتا نے؟ جی ہاں۔ کل تا شروع کرنا سی، بارش پئی گئی ہے۔ کل بارش کی وجہ سے لیٹ ہو گیا تھوڑے۔ چلو، اللہ بہتر کرسی۔ باقی موسم نی سناؤ، گرمی تے نہیں نا؟ گرمی تے ہے۔ کیونکہ جب سیاکھ روڈا اساں کیتا سی، اس ویلے تھوڑی کافی زیادہ گرمی سی۔ ہن چلو کہ کل پرسوں بارش ہوئی ہے نا، تو اس نی وجہ سے تھوڑا موسم ٹھیک ہے۔ تو باقی استاد جیڑے ہیں جی، اے روڈ پر جتھا انہاں لک شک بانی، اتھا پہلے صفائی وغیرہ کرنے، تو پھر اوپر اے لک وغیرہ بانے، تو تاکہ لک جیڑی ہے جی او صحیح پریس ہوئی جائے۔ علاقے نے بندے آکھو کہ تعاون کرن، گڈیاں شڈیاں پھر مطلب لک جسلے پینی ہوندی ہے، تھوڑی دیر نا صبر کر کے۔ او تاں سفر نہیں کرنا چاہیے، پر روڈ تاں انہاں نی ہے۔ اگر آپ ہی روڈ خراب کری اوڑسن تاں۔ کل اے دوبارہ پھر اگے پٹن گے تو پھر او آکھن گے لک نہیں ٹھیک پائی۔ اے چاچا اساں کی ریکویسٹ کرنا جی، خاص کر جنہاں گڈیاں موٹر سائیکل رکھے، جسلے لک بانے ہون نا، تھوڑی دیر انتظار کری کنو، جسلے اس نے اپر رولا پھری جا، تساں پھر پاویں گڈی کڈی کنو ہے، پھر مسئلہ کونی ہے۔ اس تو پہلو نہیں، تساں تھوڑا صبر کری جاؤ ہے۔ گڈی جیڑی ہے جی، جسلے لک پئی اتھا گڈی اپر نہ چاڑو ہے، تاکہ لک جیڑی ہے جی، او خراب نہ ہوئے۔ چاچا بھی آنے، ساڑیاں اپنیاں روڈاں، ساڑیاں اپنیاں روڈاں، ذرا کل اساں ہی انہاں پر چلنا ہے۔ لک پینے سوں بعد رولا بھی آئی گیا جی اس لکا پر پھرنے واسطے۔ ظاہر ہے اے اپر پھرسی ہے تے لک پریس ہوسی ہے تے کھلسی ہے بارشاں نے موسم وچ بھی۔ اگر پریس نہ ہوسی ہے تے پھر اس لکا بھی کھلنا کونی ہے۔ اے بعد اڈری جاسی ہے تے لبھن بھی نہیں گی ہے، کدھر گئی ہے۔ میں تو آنا انہاں ہن صحیح پریس کری اوڑی ہے کہ سملوٹھے آلیاں واسطے اے خوشخبری ہے جی، خوشی آلی گل ہے انہاں واسطے کہ انہاں نی روڈ جیڑی ہے جو ہن ریپیئر ہوئی رہی ہے، تیار ہوئی رہی ہے۔ ذرا جتھوں ترٹی بھجی ہوئی سی جی، ہن اتھوں سیٹ ہوئی جاسی ہے، تاں پھر اک دو سال ہور کھلی جاسی ہے، کیونکہ روڈاں نی ریپیئرنگ وغیرہ ہونی رہے نا، تاں پھر او زیادہ ٹائم کھلی جانی ہے۔ اگر انہاں نی ریپیئرنگ نہ ہوئے نا، تاں پھر او ہور ٹائم کھلیاں وی نہیں۔ تاں رولا مڑی تا واپس آئی رہیا، پہلو نیچے گیا سی، اس سائیڈا سارا اس پریس کیتا ہے۔ ہن دوسری طرف آیا، دوسری طرف سوں اسی کی پریس کری رہیا اور لکا کی سیٹ کری رہیا ہے، صحیح اسی کی فکس کری رہیا روڈا، تاکہ اے لک جیڑی ہے جی او اترے نہ۔ جیڑا تساں اپروں دسیا سی کہ اتھے انہاں نالی بنائی ہے، اس نا پانی جیڑا ہے جی ادھروں نیچے جانا سی ہے، تے مڑی اے پانی پھری نا اس طرف سوں ہوئی نا تے ادھر اچھنا۔ اساں تکنے سو اتھا بھی انہاں نالی بنائی ہے۔ اتھوں روڈ نی صورت حال چیک کری کنو، روڈ جیڑی ہے جو بالکل خراب ہے پانی نی وجہ سوں۔ اے جا بارش نہیں ہوئی ہے تاں پانی اتھے اچھنا پیا، تے جے بارش ہوئی جائے تاں پھر تساں اندازہ کری کنو کہ اتھے پانی کتنا اچھنا ہوسی ہے۔ اتھے انہاں نالی بنائی ہے تاکہ اتھوں پانی جیڑا ہے جی ایزیلی گزری نا اگے نالے وچ چلا جائے، کیاں کہ اگے صورت حال اے سی ہے کہ اے جیڑی جگہ آ سی نا جی او اچی سی، پھر پانی جیڑا ہے جی اتھے کھلی جانا سی۔ ہن اے ہے کہ جسلے بھی بارش ہوسی نا تاں پانی اتھوں جیڑا جی ایزیلی گزری تے اگے لگا جاسی ہے، تے روڈ خراب نہیں ہون گی ہے۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں جی خیری قبرستانے کول۔ اتھے اساں صورت حال چیک کری نا، اتھا عوام لنگھی رہی ہے، ٹرکٹراں پر اٹاں کھڑی رہی ہے۔ اتھا بھی انہاں لک بائی ہے، اودا نیچا اتھا بھی روڈ نی جیڑی صورت حال سی نا جی، او تاں بہت ہی خراب سی ہے۔ گڈیاں، موٹر سائیکل، ٹرکٹر جیڑے اتھوں لنگھنے سن، او بڑی مشکل نال لنگھنے سن۔ ہن ہے کہ اتھوں ایزیلی گزری تے جانے پئے، روڈ جیڑی اتھے بنی رہی ہے، پاپا ہور جیڑے جی رولا اپر پھیری رہے۔ تے لک کی پریس کری رہے۔ اے جیڑی جگہ ہے جی، اتھا تے روڈ نی بری حالت سی ہے۔ اک اتھا بری حالت سی ہے، تے اک اتھا اپر لگے جاؤ، جتھا جنڈاں نے دو بوٹے نا، اتھا بھی روڈ نی جیڑی صورت حال سی نا جی، او تے بہت ہی خراب سی ہے۔ اتھوں بندہ پیدل نہیں لنگھی سکنا سی، گڈی موٹر سائیکل جیڑا لنگھنا سی نا، بٹے دو اٹھکی نا تے دوئے کی جی تا لگنے سن، اتنی بری حالت سی ہے۔ مین کہ اتھا بٹے ہی بٹے سن، روڈ تے اساں کی اتھا نظر کونی آئی سی ہے۔ ہن اساں اتھوں تکو نا جی، ہر بندہ اتھوں نٹھا جانا، کھلا کوئی نہیں ہے، چاہے قلفیاں آلا ہے، چاہے ککڑاں آلا ہے، چاہے اٹاں آلا ہے، چاہے سواریاں آلا ہے، جیڑا بھی ہے نا جی، او ایزیلی اتھوں گزری تے جائی سکنا ہے۔ اے سملوٹھے اور ریپر نی عوام واسطے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ انہاں نی روڈ جیڑی ہے جو او ریپیئر ہوئی رہی ہے، اور انہاں لوکاں واسطے جیڑے لوک اس روڈا پر سفر کرنے، انہاں واسطے خوشخبری ہے۔ انہاں چاہینا کہ مٹھائی تقسیم کرن۔ اگر مٹھائی تقسیم نہیں نہ کرنے، تھوڑا صبر کری جانا۔ اپنیاں گڈیاں موٹر سائیکل جیڑا ہے جو او تھوڑی جی دیری بعد گزاری کننا، جسلے روڈ پر رولا پھری جا انتظار کری کننا۔ ظاہر ہے اے روڈ جیڑی ہے جو تساں نی ہے، تساں اس نی کیئر کرسو تے کل تساں اتھوں گزرنا ہے، اور کسے بندے اتھوں گزرنا نہیں ہے۔ تو باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی تے معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔